Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tusabbihu lahus samawatus sab'u wal ardu wa man fihin, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, innahu kana haliman ghafura. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang insyaallah dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, senantiasa kita bersyukur kepada Allah oleh karena de' nappettu pappenyameng iya engkae nawarekki, sehingga engkaki hadere' ri laleng bola malebbina Puang Allahu Ta'ala. Akkatta pasilennerengngi kewajibatta, iyanaritu sempajang subuh ri gau engkana mabbere jama. Dibandingkan dengan salat-salat yang lain, inilah salat subuh yang paling berat untuk dilakukan. Oleh karena sementara mattengngangngi manyameng-nyameng tinroe, sementara kita istirahat, tidur, tetapi nasaba panggilan kewajiban itu tidak menjadi masalah. Mudah-mudahan dengan allomo-lomongetta lo mabbere jama subuh, semakin magampang toni ipapole eppa sempajang parellu laingnge. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Keistimewaan selanjutnya, dalam pelaksanaan salat subuh, samanna memetto tenna sedding perasaangnge. Kita datang dari rumah ke masjid, ya, tenna iyaro engkai rilaloi. Ya. Magawi nakkuaro? Oleh karena sesuai jancinna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorangnge, "Tusabbihu lahus samawatus sab'u wal ardu wa man fihin." Ternyata semua yang ada di langit, ya, ri lalenna langi pitussusungnge nennia tana pitullapie, itu semua bertasbih kepada Allah. "Wa in min syai'in illa yusabbihu." Ya. Segala sesuatu itu semuanya bertasbih kepada Allah. "Walakin la tafqahuna tasbihahum." Cuma kita sebagai manusia tidak paham apa sesungguhnya tasbih daripada yang diciptakan Allah tersebut. Ya, mungkin saja batu-batu yang kita injak, kita lewati datang dari rumah ke masjid, bertasbih kepada Allah. Ya, bisa jadi pepohonan yang mungkin saja tenang, ya, de' nakedo ranting-rantinna, daun-daunna, itu mungkin bertasbih kepada Allah. Ya. Semua benda-benda, benda mati yang Allah ciptakan itu semua bertasbih. Bahkan hewan-hewan sekalipun pada waktu subuh semua bertasbih kepada Allah. Bisa diperhatikan yang memelihara kucing kalau subuh hari, ya, iyaro piarai manu ko subuh, ya. Tenang kelihatannya, itu menandakan semuanya bertasbih kepada Allah. Maka sesungguhnya rugilah kita ini yang punya kewajiban untuk datang salat subuh berjamaah. Tetapi de' yulle pasilennerengngi iyaro tasebbeta. De' mana ha yullei tuli maddampe-rampe lo ri Puang Allahu Ta'ala. Padahal yang diciptakan itu semuanya bertasbih. Jadi, di samping ripasilennereng kewajibatta, makanja toi ripamegai tasebbeta lo ri Puang Allahu Ta'ala. Ini sudah sangat sesuai apa yang kita lakukan, puraki massempajang, puraki mabbere selleng, to massikkiri-sikkiri. Ya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sabbaha Allah," nigi-nigi mattasebbe lo ri Puang Allahu Ta'ala, "fi kulli duburi salatin," ri tungke-tungke purana massempajang, "salasan wa salasina," 33 kali. "Wa hamidallah salasan wa salasina." Kemudian dia bertahmid, nafuadai alhamdulillah wekka 33. "Wa kabbarallah salasan wa salasina." Kemudian mengucapkan takbir Allahu Akbar wekka 33. Jadi sudah 99 jumlahnya. "Wa tamama mi'ah," kemudian menggenapkan 100. Aga pappagenne'na 100, iyanaritu nabacai, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Ya. Maka diberikan pahala pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala, "Gufirat khatayahu walau kana misla zabadil bahri." Yaddampengengngi atassalanna meskipun kesalahan tersebut sebanyak buih di lautan. Nomoni ero atassalatta, iyarega dosa yang engkai pura ripapole pada laona, pada egana busa yang engkai ko tasi'e, semuanya diampunkan oleh Allah. Barakka'na iyaro tasebbeta ro, barakka'na appoji-pojitta, alhamdulillah, nennia appakarajata, Allahu Akbar. Ya. Jadi, makanja'i narekko puraki massempajang, ya, tudang-tudang mokki massikkiri-sikkiri. Duduk berzikir, silahkan baca wirid-wirid kita, silahkan angkat tangan kita berdoa setelah kita salat. Nasaba makkedai pangulutta Abdullah bin Umar, "Yangga itu matempo, narekko engka tau purana mena mabbere selleng ri munri purana massempajang, langsung tarakka, de menaha natudang-tudang millo duang lao ri Puang Allahu Ta'ala." Apakah dia menganggap dirinya sudah berkecukupan? De nagaro ganaseng kebutuhanna lao ri Puang Allahu Ta'ala, sehingga de menaha nakka-akka limanna millo duang. Padahal yang namanya manusia tentu sangat banyak kebutuhannya. Jaji, illo dua mukki purata massempajang. Dijanjikan bahwa doa setelah salat itu salah satu tempat mustajab diterima parello doangetta. Ya, illo duakki. Ya, baca moi aga mencaji parello doangetta. Apapun kebutuhan kita, silahkan ungkapkan melalui doa-doa kita setelah kita salat. Nah, jadi, yang namanya manusia, napogokni kewajibanna, natamba-tamba toi nasaba amegangenna sikkiri-sikkiri'na, ya, pada-padanna ero mabbaca tasebbe, ya, mabbaca poji-poji, ataupun istighfar, memperbanyak istighfarnya. Nah, kemudian selanjutnya, makkedasi Nabitta, "Hafifun fil lisani wa zakilun fil mizani." Napaguruki engka seddi werekkada maringan-ringan nafuada lila, tetapi mampu memberatkan timbangan amal. Manyameng nafuada lila, gampang sekali diungkapkan oleh lidah, tetapi mampu memberatkan timbangan amalan kita. Aga iyaro? Ya, ada riwayat menyebutkan, ipamegai baca, "Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar." Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar mampu memberatkan timbangan amalan kita. Dan tentu, ya, pada umumnya kita menghafal ini. Berarti maringan-ringan ko lilata, magampang ripuada nasaba pada yafala'ni. Silahkan perbanyak itu, sarekkuammengi nataneki matu timbangenna amala'ta. Bisa, ya, diperhatikan setelah salat. Ya. Puraki massempajang subuh, nomo wekka 10 mo. Purasiki matu massempajang duha, ipoada si, biar 10 kali, tapi selalu. Ya, pura loro, wekka 10, dan seterusnya. Maka sudah banyak kalimat-kalimat tasbih yang dia ucapkan dalam setiap harinya. Nabi berpesan kepada istrinya. Ya, ada empat pesan Nabi kepada Aisyah sebelum tidur. Ya, salah satunya mengatakan, "Wahai Aisyah, janganlah kamu tidur sebelum mendapatkan pahala haji dan umrah." Ya. Aja naseng mumatinro sebelum mulolongengi appalanna hajji sibawa umrah. Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, kita ini sudah berada di Madinah. Perjalanan ke Mekah itu memakan waktu yang lama untuk mengambil miqat." Pekkogi naseng carana? Makkeda Nabitta, "Tidak perlu kita ke Mekah untuk mengambil miqat, melaksanakan rangkaian ibadah umrah, tetapi cukup di tempat tidur bisa dilakukan sebelum matinroki bacai سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Ada guru kita mengajarkan, dina marigaga ibaca-baca sebelum matinroki wekka pitu makkuling. Ya, supaya kita dimudahkan jalannya untuk ke tanah suci dengan cara setiap dibaca, dibayangkan diri kita melakukan tawaf. Umpamanya dibaca subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, itu kita melihat diri kita melakukan tawaf putaran pertama. Dibaca si wekka dua, dibayangkan si aleta yaccenneri ero Ka'bah, melakukan tawaf putaran kedua sampai seterusnya, ya, sebanyak tujuh kali. Mudah-mudahan barakka'na yaro tasebbeta ro. Ya. Ipuada, insya Allah memudahkan jalan kita nolli Puang Allahu Ta'ala lao ri Tana Maraja. Kalau ada yang berniat umpamanya maloppo minasanna lao Tana Marajae melo pasilennerangngi rokong asellengeng malimae, iyanaritu ibadah haji, silahkan amalkan itu. Nah, disertai dengan usaha. Nah, pura tuli dibacani wenni-wenni wekka pitu, tollau tona mendaftar bajanna umpamana. Ya. Kemudian menunggu. Daftar tunggu Kabupaten Sidrap saat sekarang ini katanya sampai 40 tahun. Luar biasa lamanya. Nah, tetapi nasaba barakka'na iyaro nappagguruang Nabitta sebelum matinroki, ya, ada saja mungkin jalannya. Ya, bisa jadi 40 tahun daftar tunggu, tapi ko Puang Allahu Ta'ala nammelori, apapun bisa terjadi. Ya. Ada orang yang dipanggil khusus umpamanya dari Kerajaan Arab Saudi untuk melaksanakannya. Ada orang yang diberikan kelebihan harta umpamanya, punya uang banyak, mampu membeli, ya, visa yang langsung berangkat, maka semua dimudahkan oleh Allah. Barakka'na iyaro tuli mattasebbi lao ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Kemudian selanjutnya, ada sahabat bertanya kepada Nabi, "E surona Allah Ta'ala, tapagguruka baca-baca, ya wedding uamalkang supaya tuli nalomo-lomongakka dalleku Puang Allahu Ta'ala. Ya, tuli nasempo-sempongakka dalleku Puang Allahu Ta'ala." Maka Nabi mengajarkan kepada yang bertanya ini, iyanaritu, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, wastaghfirullah." Ya. Perbanyak membaca katanya itu. Ya, makanya Nabitta, pamegai baca ya. "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, wastaghfirullah." Yang tadinya ini mengeluh karena tidak berkecukupan, merasa dirinya dena genna, sekalinna makanjai batena massempajang, makanja to batena massikkiri, tuli naamalkang aga dipagguruangko Nabitta, pada akhirnya de naulle kendalikangngi iyaro waramparanna nataro ega. Ya. Selalu datang dari arah yang tidak diduga-duga. Depa nacappu engka si passellena, ya, tanpa sengaja engka si dalle lain pole, barakka'na tasebbe ya engkae ripagguruangngi Nabitta. Ya, napagguru siki to panritata dengan bacaan yang sama. Kalau sempat kita umpamanya datang lebih awal di masjid, ya, lebih rioloki umpamana engka, pallawangenna bang sibawa kame subuh. Ya. Alhamdulillah, ya, idi malampe-lampe mu yaro pallawangenna bang sibawa kame subuh. Nah, setelah kita melaksanakan salat sunnah, ibacai wekka 100 ya. "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, wastaghfirullah." Insya Allah, nalomo-lomongakki laleng-laleng dalle'ta Puang Allahu Ta'ala, sekaligus insya Allah senantiasa mendapatkan rezeki dari arah yang tidak diduga-duga. Nah, maka silahkan perbanyak tasbih kita. Ya, baca-baca tasbih mu bawa napagguruang Nabitta, napagguruang to panritata, ternyata luar biasa yaro, ya, pahala yang bisa didapatkan. Kemudian, ya, sangat mudah. Khafifun fil lisani, maringeng-ringeng napuada lila. Nah, fadilah selanjutnya, ternyata di dalam Al-Quran banyak surah-surah yang dimulai dengan, ya, kata tasbih. Ya. Mega ipammulai, ya, nasaba tasebbe. Itu membuktikan bahwa surah ini, ya, punya keistimewaan tersendiri. Ada peristiwa yang besar di dalamnya. Ya, ada yang dimulai dengan kata subhana, ada yang dimulai dengan sabbaha lillahi, yusabbihu lillahi, ada perintah bertasbih, sabbihisma. Ya, naluraki tuli mattasebbih memetto. Ya. Yang dicontohkan umpamanya surah Al-A'la. Ya, sabbihisma rabbikal a'la. Ya, pada nasuroki mattasebbih nasaba aseng marajana Puang Allahu Ta'ala. Sehingga dengan tasbih ini yang senantiasa diucapkan, ya, ditutup surah ini dengan dua nama nabi yang disebut. Ya. Iyanaritu Nabi Ibrahim dengan Nabi Musa. Ya. Barakka'na iyaro parenta tasebbih, nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, maka yang dialami dua nabi ini, ya, selalu mengagungkan Allah. Napakarajai Puang Allahu Ta'ala, maka dua nabi yang disebut memiliki derajat yang sangat istimewa. Itanrei derajatna ko Puang Allahu Ta'ala, banyak peristiwa yang dilalui sehingga diwereng gelar langsung pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Nabi Ibrahim sangat luar biasa. Kisah-kisahnya ketika dibaca itu, ya, takjubki mengkalingai. Ya. Seperti sifat nappunnangi Nabi Ibrahim luar biasa. Iyanaritu nabi yang sangat dermawan. Nabi yang dicontohkan mabessa ladde'. Tennabawa rupa tau tuli natuana, bahkan sekelas malaikat yang tidak makan sekalipun, ya, pura natuana. Barakka'na iyaro abessangenna atuanana sehingga diberikan gelar Khalilullah. Ya, sellauna Puang Allahu Ta'ala. Ya, sellauna. Ya, contoh abessangenna nacarita Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Quran sangat luar biasa itu. Ya, hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin. Ya. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, lettu'ni ga karebang lo riko Muhammad ri passalenna to polena Ibrahim. Magi na to polena Ibrahim dibahas di dalam Al-Quran, disampaikan kepada Nabi kita Nabi Muhammad, nasaba meloki napagguru, ya, abessangenna Nabi Ibrahim luar biasa batena menjamu tamu. Ya. Magi iyaro tamue? Sesuai haddese'na Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim daifahu." Nigi-nigi mateppe' lao ri Puang Allahu Ta'ala nennia esso ri munrinna, taro laloi napakalebbi tau polena. Ya, berarti kesempurnaan iman seseorang salah satunya dengan memuliakan tamu. Nabi Ibrahim luar biasa batena mattuana tau pole. De' napada kebiasatta, iya pada tarima to pole ko umpamana, ya, wettu-wettu esso. Ya, biasanya idi ko wettu istirahatki engka to pole millau timpa tange de' dibukkakeng. Ya, kedoloki je istirahat maneng engka sitau. Ya, pura-pura tidur dan seterusnya. Tetapi Nabi Ibrahim tengnga benni nattuana to pole. Ya. De' nengka nissengngi makkeda niga sitongenna engka takkappo tengnga benni tette 2 napole to polena. Ya. Apakah waktu itu nasaba memang wettunna memme' tinro? De' naoto. Justru moto. Ya, langsung nabukkakeng pintu. Iz dakhalu alaihi faqalu salama. Ya. Nasuro tama to polena, bahkan nabaresellengi langsung. Ya, alena baresellengi, tamaki, "Assalamualaikum." Nah. Purasi tama to polena, nasuro tudang. Ya, tajekka campe'. Melo'ka lo munri. Aga akkatana lo munri? Apakah dia ingin membangunkan istrinya? Ternyata tidak. Tama'i napodangngi benena Nabi Ibrahim makkeda, "Aja'na moto, pakanjakini tinromu, iya' pasiladde'." Ya. Tapi idi selaku lakke ko engka to pole, iga tosi siladde'? Beneta. Nabi Ibrahim dia yang sibuk, istrinya disuruh istirahat. Ya, pura nasuro benena istirahat, dia ke belakang. Langsung nageresangi saping to polena. Padahal de' nisseng makkeda niga iyaro to poleku, tengnga benni topa nengka, manengka digeresang saping langsung. Luar biasa Nabi Ibrahim batena mattuana to pole. Purasi nageresang, napakanjaki pangganna, selesai dipanggang, dia jamu tamunya, nasuro manre. Nah, tapi to polena cang manre. Ya, nappai maseleng Nabi Ibrahim. Ketika dibukakan pintu tadi, tidak ada perasaan takut, nasuro tama, de' namitau. Wettunna mattajeng to polena, de' namitau. Magi ha wettunna nasuro manre, de' namelo manre to polena, nappai mompo perasaan takutnya. Nah, makkeda to polena, "Qalu la takhaf." Tidak usah takut. Napotoni alena makkeda, "Iya' sitongenna malaeka'ka'." Ya, malaikat ka hanya diutus, hanya ditugaskan untuk tesko. Ya. Loma tesko naseng, disuruh ka ko Puang Allah tesko makkeda, mabessa tongeng ga iyaro Nabi Ibrahim. Ternyata betul keadaannya. Inilah barakka'na iyaro abessangenna ro, dilantik tadi Khalilullah, sellona Puang Allahu Ta'ala. Maka selanjutnya cerita Al-Quran pada ayat tersebut, medde'i to polena tama'i ko benena makkeda, iyaro onna to pole makkeda, "Fabasysyarnahu bighulamin halim." Caddio-riono naseng Nabi Ibrahim sibawa benemu, ya, nasaba kareba madeceng, iyanaritu mattampu'i benemu. Ya, pada saat itu istrinya sudah menopause. Ya, pajani haid, tetapi diberikan kabar gembira, langsung mattampu. Barakka'na abessangenna mattuana to pole. Ya, jadi kalau ada di tempat ini perempuan yang sudah menopause, masih mau hamil, engka to poleta tengnga benni, geresangi saping. Insya Allah, tette'i de' tattampu. Ya, itu luar biasanya. Ya, inilah ya melalui tasbih tadi, perintah bertasbih, ya, ditutup dengan dua nama nabi. Ya, kemudian berpindah ke Nabi Musa, juga punya peristiwa yang dilewati yang sangat luar biasa. Nabi yang mampu berbicara langsung dengan Allah. Ya. Sipakkada-ada langsung sibawa Puang Allahu Ta'ala, maka juga diberikan gelar Kalimullah. Itu luar biasanya. Kemudian Nabi Musa ini, ya, terkenal dengan kekuatannya. Ya, magala. Ya, tidak pernah makan selama 3 hari, tetapi engkami bawa tu mappainge wakko bujungnge melo mala wae, napallalangi manengka cemmang kelinga baca ba, natinju sisa langsung mate. Karena kuatnya itu, tidak pernah makan karena sementara dikejar, de' nengka nanre manengka jagoan. Itu diberikan kekuatan oleh Allah yang sangat luar biasa. Jadi mudah-mudahan perintah tasbih ini bisa juga kita amalkan. Ya, kalimat tasbih yang kita hafal, yanro yulang-ulang ya fala. Mattasebbi nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, itulah yang kita lakukan. Mudah-mudahan jalan yang sudah ditempuh para nabi seperti yang dicontohkan, yulle motollo lolongeng atanrengengnge daraja ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan nuansa Ramadan yang kita lewati ini, yang kita laksanakan, insya Allah memberikan kekuatan kita berpuasa sekaligus menambah kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat tasbih selalu kita ucapkan, dijadikan sebagai wirid, mamuare iyaro tasebbita ro nateneki matu timbangeng amalakta ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, sekaligus kita meminta semua amal yang telah kita lakukan natarima lempui Puang Allahu Ta'ala. Cukup sekian yang sempat kami sampaikan pada kesempatan subuh yang berberkah ini. Mudah-mudahan nawarekki kekuatan Puang Allahu Ta'ala untuk pasilennerengngi sininna passurona nennia maniniri aga mencaji pappesangkana. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.